Manga hapi, ndau pia telluhe. Sora se ini ia deng sumu su kehu. Soale su laude malebuhe. Tempong tahiti. Ku ia ini ute mekoa sede u soaha. Medea ko kina su rulunge. Mekete kina su laude. Ku ndau ini kapekoa e neteng sede onde. Ku telluhe kanini ndene ikoateng pahuru ngu sede. Ku sede ini taku taingang su pungu kalu ndau ini onde. Soale ia makasilo neteng bou tapa kos ku pia soaha, neteng soaha mawi su kalu ini. Su kalune taku koateng sede ini onde. Ku pase tempong tahiti ake sasi malebuhe to, ku jadi medea kina su rulunge onde ini. Pase ini tempone onde. Daripada tabe apa hale makoa. Mekoa e metaing sede. Bou ndau ini pia toples nde. Nde telluhe kanini ndene itahong su ralungu toples onde. Tadeau soaha sumu kere ndai. Soaha sumu kere ndai mahakide onde. Manaida neteng kalune niwalandang su ralungu toples. Sau ia menaluka sensule. Tadeau memang seng pasti be. Sekelendu manga maketi arau makai. Seng pasti ni sembotonge ini. Seng metaho neteng pahurune o, metaho telluhe bou sede seng su ralunge. Yang penting sembau nisaluka. Soaha nteha makaimbu rarungu telluhe to. Kuantang isie seng sumu e su ralungu toples ndene. Isie sumu e su ralungu toples makatahia neteng kalune nawalandang ndene. Maeng kalu ndene napelo kaka ye payo ku isie mahakide. Maeng kalu ndene napelo ini mapinti. Ku isie mahakide onta. Kerene ndene onde. Biasa kite tau Sangihe mekoa sede kerene o. Mapene lai neteng teknik u tau Sangihe mekoa sede. Salah satune kerini onde. Ho manga hapi, hedo sau ia mekoa konten maeng ku seng nakara neteng soaha. Sekahi dori yang melaga-lagang werwe o.